Wala nyanda la patanano. Ega le ndinyo ngili keli. Ega ni ya wada to kutukata. Ega na kamani ega no nyanga ngaranano. Munyi ora ro Isaac Abolos Tutu. Nitia. Ega ngarana ni likeli. Likitili ang kulilu. Nyen ngarno. Ara gera dori kitili ang kiewro. Engen ngangamat wala ngadum. Ara gera dori ngen ngamajali lemia. Nili keli kete nyen ngama jeli rikru. Nyen nganta ta nyatin dengeji. Nyen ngar kata teng ka aga jawa jeli ya. Ngar ngane. Maje lir kiro. Ngu maje ni lil ladum. Likate de lel na tanya nganta ta. Ala la bating ladum. Na rajade kan silo rajade ya. Ya da barna. Ladum on ninyo. Ilu kuntiro. Mamading ni kano. Ning ni anda. Naleng ni tinya nang liar tororo. Idel me lem mato. Ile ma madal na luguti. Na luguti ledum. Ane de level te na luguti. Na le ta nya nya ga ma mato. Ledum le ta. Ide me le madal ba nya la ni mi ke mano. Nya la ba nya nganta ta alto da alto te rumo. Nyen nganta lengi jini. Mo jina li. Na alto de. Na lengi jidi. Antam nen. Nyen nganta ta ngunyanda. Na luguti ledum. Ur ledum na lana ke. Der na de la tala yar le chom. Na le ringi. Na le ringi der na de la tala yar le ya. Na le dorti. Enyen ngi timdu. Inguno. Ile demo le le mama do. Nyen nganta la ala na ala kere kere nyen nano. Na le ringi na la tala yar le ya. Idel me le mado. Muta wala warla. Nungutaw. Atro bai del nola. Lidel di taw lidel mi atanga. Neler ke jeni ni tum doro. Anano nyen nganta ta akan di dasa jeni nguno. Nugo angan akan di nyen nganta ta kizini kunguno. Akan di dabre. Lagi tarmo nyana ngopya. Anyana ngerti ngakarte. Nadi nyiti runo ngopya. Ega ngetul no ngen. Akan di nyana ngewa manna. Ati nyen nganta ta akan mato. Akidi, nyene ngale dum lidana na je, maje le mato, otata, nyagari ya, nyara mo tunyere ni. Nyen nganta ta, ilno. Alra nyene ye tulno nyen. Nyani ya sala alaman. E chom. E nyene ngre ram, inge ledum wa ile ma mato. Idina la ve libina la. Na la ve libina la. Nara. Or le mera nyete. Ngese ngre bina, ngre bina nara. La nyete ngno. Na le nyete maje mato ngwanga. Na jɔn ke ti no le maje ke ma dɔn na ngwanga ne mo ke ti na wa ta na se ke e kun ke. Ka ni da na sa jɔn ki no. Atra le bunu di mu no le ne je no nyen nganta ta. Ak tu ku na de no le. Wala ku tu na no de no le. Nyen nganta le bini il no. Ne chom. Ile na ide ni ke na ma de. Le ngi jin ta men. Nyen nganta ya nya ka ni ya ma de ya nyanda. Na ta na me de chom. Ngun go tege. Nyen nga bga no redel. Aga ramo tege na redel. Ana ma jelle ma mato. Nyen nganta ta aga yewuno ke kungwanga. Aga lije ga yete ngoro. Aga yete lije ngoro. Nyen nganta aga yewuno ke ko. Ulo litu. Kanga jamme de. Ani del meli. Kanga jamme de ani del meli. Ni tete ke. Tara mo tangane se so ngopya. Ne di yede te nyene nyen. Ne di yede te nyene doro. Iden ne ngake kwat ngedal. Nyene ngana kana janga. Ne ngiti. Nyere ne yebu tuwanki. Li mun ne ngol kute chom. Ata ni den ku kuntianga. Ke wanga kaga nang. Nang wabat. Nyen nganta ta. Aga ni yedir jenyen. Naga na kile tam ke ku nyen nganta ta. Li yere ngadi yede te nyen. Ala ngete. Ni chom. Enu ngule ligi na ngan ngete tege. Ate ni yete ligi na ngan ngete. Ate dum gadi geto wutu. Nyen nganta ta. A nyer gadi geto ngene dum. Ikule kina wer na yede mini. Aga ligi ngi. Agi ni yete ligi nyen. Ligi na yete nga. Na na jira nga ane se so. E chom. Tenu budi tenu. Ate na juna ane so se. Kidi na ngana je ane se so chom. Mu ju matko na nga. Kani de nyo pa dala kani de ngini. Kide ngangilti na ngangilti na ngam yate. Ekren ina ngati yan yeru gela. Ni chobe bar la tu. Ma jel ilile mo iri kella botia. Lidi ne ne gini liga illa la era narang la ne dala tenega. Ka jel ne gine bua alo. Ina nganta ta nyaga ne yeno ne ginega. Nyigi yigi no ne ginega. Nyaga wede yepini. Naramo ta ngene nguno itike. Atala bato. Laranga narang. Lisi tu. Sa no niria. Ana ler le tanega. Ina nganta le lugo jini. Enyewa. Ina nganta ka ne dawate engera. Atata kala roti. Orn ate timi. Ili kel ne jino ala aga timi ko kene ne jino la. Nyi kintia iku buairo mo lentia. Nyi kinyo ko de tar raja dar etung. Nyi kinyo ko de yana ne tiye brin ngan tiye gabrinu. Nyaga wala tege. Yala yero di losaro. Ni chomdru dia. Kina tete mini. Yerte. Nyi kinye li yero de ngera. Ana do dialo. Nyi kororo. Na tamado. Aka do de ngera eteto. Nyen ngar ne nyen ngew ngi. Nyen ngar ne nyen ngew ngi. Dijile dota. Ata mado ne nyen yalo ka ngew ngew no manto. Nyen ngi dina malad. Tese jina nganta ta nyer ngane danga. Nyer kyom. Ka ji tese jina nganta ta agane do. Nyen ngar rama ngen ngar tia. Agi dina na ta do dingar ka jina dange. Nu bona ke jan. Agana weta. Nyen ngal ngawan ngure tia. Ngarang ta ter ngure tia kan dangkare. Ina nyeri ngi ri ata. Ni tia dengan nguna. Alga aro ko atar nyen ngiram. Ingi ngi wer ne ya, ingi ngadam ngi wer ne ya. Nan ne kam nyen ngi. Nyen nganta ta ana na kita nyen ngi la bat li na le warwasa ya. Likia. Likire kere kere nyen nano. Nyen ngar kere ta nyen nganta ta ingi ngadam ngi wer ne ya ram. Aro ko atur wala ya ram. Ndu mo le nyen ngar ne kero ko otetre mi na to jini. Ne ne jini nyen na ne le siria. Ili kano le siria kana na ler le ta ne ka. Larang ayo bijang no, bibili de ngaja. Lerte nemengin nano. Ne wara. Atele le tire ya. Nemengin awara nene. Ligina lenya tenya nanta. Kirbi de to. Atele ni nemengin wara. Aga ni yota le dum gel tege. Ligila la lenya. Atele tire ya lo ko atele dum nara. Le tire ya lo ko dum nara. Le dum lo nani na lo ko. Atele tiri ngene ngemia. Le kwala tele menara. Le wala dum lororo. Illo kona le ngam ngini kano ngini da. Atun nan kirbi de de to ngin kenya wara nu dal dal nano. Lita na wara wara le wala dal nano. Na lo bade. Ma je le wala le dum tege ne le te ko der tege. Ina ngata ne arno tege. Ina ngini ngini di likle di di erna. Di tege. Atana kile dum ana zense illa bitinga dum na lu di der. Nunga wudina nunga to kodia. Na lo kodia kan yo kodia ngi ni ya wut yur no dela. Ni ya ro dela. E chom ngi ngara ngon to ne barla. Ngi ngara ngon to chom ne barla. Tele tire ngi ya de ngi ngawo tege. Le wudina na ngi ngi mo manu le wara la na le wara. Ire ngi na ko ro ngon. Le ko ande ne barla ingutu. Nyaga ngi pidia tara. Nyaga ndra ingutu. Ni ya no de geto. Ni ya rubidi. Ni tinga ni ngi wir ne ya ingla dum na le yerna ilram. Ni ngi ngi ngope. Ngi ni ngi kana sumo singo oro ngope ngi ngi irne. Ngi ngar ne gero go etata. Likatele tele la du bu dine le kenti do yere kerentia. Lela le wudina lela tele le tele la. Le bu kenti le be kine ngi ra ta lu dilo. Tele do dingi kanga ngi ngi kana sumo se. Ne lu do ti. Le kenti le kerentia. Nyaga ngi dingi ra. Edine min edine entia. Ni duri edine entu yori no kiti neka. Ni ko ata naranya ni ano dola ni wile kidi. Ni ni le dum le na na je. Ni yar mo tijere ni yar no ngopia. Ati yar na na ngopia. Ni ko kita tege le dum yile ngara. Ni ke ni gine nyen. Ni ngan tiya ka bar le ni ni le dum na je de bar. Ni dia nyen ngi ngama chelli lir krəf ngi le yarna. Nyen ngwanya on ne nya tata inge umatin. Nyen nganta ta ngi ga jwa jede ya. Ala ngete. Ngala mo budia ngu ji ili kelra. Ala ngi di nyen nganta ta yerro. Ni dia nyen ngi ngama chelli la lile dum na lir krəf.